Noj qab nyob zoo, kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom kwv tsoom tij. Nyob li lub sij hawm no, kuv kuj npaj tau nqi dab neeg Tub Ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij, yuav rov qab coj los tham txuas ntxiv rau nqi tom ntej rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij. Yaum coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij zoo, soj qab taug lw saib kuv nqi dab neeg ntawm no yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Zoo siab thiab ua tsaug kuv ib tsoom phooj ywg zoo. Yog nej cov nyuam qhuav los txog paub kuv tshooj dab neeg ntawm no xwb, thov nej pab nias like nias share, kauv tib tas, nias lub tswb txhawb pub rau kuv dej siab dej ntsws, tshawb nrhiav nqi tom ntej rov qab coj los tso tham pem rau peb mloog tsim kev lom zem dua. Nawb mog kuv tsoom me phooj ywg zoo. Lub sij hawm thaum tus tub ntsuag Muaj Koob, nws tus xib hwb tau tag lub neej txoj sia lawm tiag, tub ntsuag Muaj Koob thiaj tau muab tus xib hwb pav ib txoj hlua hmab uas khov kho, thiaj muab nog kiag rau saum lub nraub qaum. Thaum nws muab tus xib hwb coj los ev khov kho rau saum nraub qaum lawm tiag, nws thiaj tau dhia cov kub zeb kub tsua, ib plhaw ib tug kub zeb ib plhaw ib tug kub tsua, nce thiab tshoom phab pob tsuas ntawd nce toj rau saud, muaj zog kawg nkaus li ntag. Khiav nce lub pob tsuas no xwb, yeej tsis txaus tus tub ntsuag Muaj Koob khiav li. Nws kawm tau cov tub ntsuj tes taw uas zoo kawg nkaus thiab muaj zog los ntawm tus xib hwb. Zaum no tub ntsuag Muaj Koob zoo siab kawg kiag, ib plhaw ib lub pob zeb ib plhaw ib tug ncej zeb, caws nrooj nce cov pob zeb pob tsuas, tib pliag ntshis xwb nto plaws rau pem saum hauv tsuas lawm tiag. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj tau mus nrhiav saib puas pom lub qhov tsua li tus xib hwb hais. Thaum nws mus nrhiav kiag txog ntua rau saum lub qab tsuas uas cau nyos thiab siab kawg nkaus lawm, thiaj pom kiag ib lub qhov tsua uas dub nciab nyob rau ntawm ib phab tsuas uas tu nrho los rau pem hauv av hauv no lawm xwb. Nws thiaj tib plhaw mus txawb ntua rau tom lub phaj zeb ntsia ntsoov lub qhov tsua yuav mus rau hauv lawm ntag. Ua cas tus xib hwb twb yeej tau ua ib tug txiv tsov uas loj tshaj plaws thiab muaj hwj chim loj qhov ncauj rua ras nyob rau ntawm lub rooj qhov tsua sab phab xis xwb. Ntsia loo rau tom phab maum, ua cas tib tug txiv phim nyuj vais uas loj thiab tsiv nyaum rau tes rau taw dub nciab, qhov ncauj rua ras nyob kiag rau ntawm lub rooj qhov tsua phab maum thiab. Ntsia loo rau saum lub rooj qhov tsua tig rov saum hauv tsua, tib tug nab raj kub sai mas loj tas siab nrho dub nciab nyob rau saud, to npleeg nkaus nkuav xwb thiab ntag. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj xav hais tias, hu, yog zoo npaum li no tiag, yog tsis tawm tsam ces yeej yuav mus tsis tau rau hauv lub qhov, yuav ev tsis tau tus xib hwb mus tso rau pob pem tus ncej zeb li tus xib hwb hais li. Cov no ces tus twg los yuav tawm tsam li ntag, zij hniav zaig xwb. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj li tau thaub zog peb ruam rov tom qab no, daws hlo tus xib hwb tso plhuav rau hauv pem teb. Nws thiaj nqus zog nws lub nrig uas muaj zog tshaj plaws hawb zaws rau pem hauv siab. Thaum no xwb, tus txiv tsov teb tuaj ya tuaj lawm tiag ntag. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj tib plhaw rov quav nrig txawb ntua rau tom tus ncej zeb. Tus txiv tsov twb tib plhaw tuaj txawb ntua rau ntawm qhov chaw lawm. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj li tib tshuj nrig tuaj mus xwb, tawm plaws ib kab uas liab ploog tuaj mus tib teb ncho pa lug rau tus txiv tsov. Pawv hlo tsis pom dab tsi li lawm ntag, yaj tshaws lawm xwb, ua hmoov tag nrho li lawm. Tig loo ntsia rau tim rooj qhov tsua, tus txiv thais phim nyuj vais zij hniav zaig tid lawm xwb ntag. Twb tib plhaw tid tuaj lo nkaus rau tim tus kub zeb uas tus tub ntsuag Muaj Koob sawv. Nws saib zoj tsis tau lawm, zaum no tus dab phim nyuj vais dhia los lawm. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj li tib plhaw rov quav nrig poob thav rov qab rau tom daim phiaj zeb loj tom lub rooj qhov tsua. Tus txiv thais phim nyuj vais twb sawv tsees rau tid zis hniav zaig, nws thiaj li tau nqus hlo tub ntsuag Muaj Koob lub zog tag nrho tshwm nkaus rov qab rau pem hauv siab. Nws thiaj rov quav nris mus rau tom daim laj zeb. Tus phim nyuj vais thiaj li tib nrig tuaj mus tawm plaws ib lub txim dawb paug xwb. Tub ntsuag Muaj Koob tib plhaw dhau plaws rau saud xwb, tub ntsuag Muaj Koob thiaj tib nrig tom no mus thiab, tawm plaws ib kab liab ploog tib teb rau tus txiv thais phim nyuj vais, ncho pa lug xwb, yaj ntshis pawv tag nrho rau ntawd li lawm thiab, ua tib co hmoov pob zeb dawb paug lawm xwb. Yog li no, tus tub ntsuag Muaj Koob thiaj li xam loo rau saum lub ncauj qhov tsua. Tus nab raj kub sai tseem tom nplaig nkawd nkuav xaub hluav los lawm tiag, dauv kiag ib yam rau hauv lub qhov tsua lawm ntag. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj tias yuav tsis tawm tsam tsis tau lawm los ntshe yuav ev tsis tau tus yawm txiv laus thiab kuv tus xib hwb no ntag, mus txog rau tom tus ncej zeb nws hais. Thiaj nco dheev txog lub xib hwb qhia hais tias kom mus khaum zis tus ncej zeb peb ncig. Thiaj ntsia loo lub caj dab dauv ntev kawg nkaus lawm tus nab no, yog dhia mus khaws cia li muab ncho fiav xwb yeej yuav tau ntag. Tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj li thiaj tau teb plhaw mus khaws nkaus laib tus nab lub caj dab. Nws thiaj muab fiav ceev ceev peb ncig tag nrho xwb pov nrov poog rau tom pob zeb ncho pa lug xwb. Mus ntsia pw tsis pom dab tsi li, hmoov pob zeb dawb vog xwb. Tab sis txhua yam no yog tus xib hwb phim nyuj vais no nws ua zov nws lub rooj qhov tsua tsis pub tus tsiaj tus tib neeg yam dab tsi phem nkag tau mus rau hauv nws qhov chaw nyob li. Thaum nws los qhia tub ntsuag lawm, nws thiaj tau tso nws peb tug tub txib ua khawv koob yees hwj huaj nyob zov xwb. Thaum tus yawm txiv laus uas tus xib hwb los ntawm tus tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj li, tus xib hwb tau tuag tau tag sim neej lawm, ces peb tug no tsuas yog cov khawv koob zov lub rooj qhov tsua lawm xwb. Thaum tus tub ntsuag Muaj Koob tub tshaj li, nws tuaj txog thiaj tseem ua heev npaum no, tab sis thaum nws muab kiag xib hwb cov tub ntsuj tes taw coj los siv, thiaj tau raug xib hwb cov tes taw tub ntsuj uas xib hwb muab yeem tseg xwb, thiaj tau tawg thiab yaj ua tshauv ua pob zeb tas li no lawm xwb. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj rov qab los khaws nkaus tus xib hwb, no ev khov kho rau saum nraub qaum ntag, nkag kiag rau hauv lub qhov tsua lawm ntag, tsaus ntuj nti xwb, ua siab tawv qhawv ib yam xib hwb hais. Xib hwb yeej hais tias, tus me tub ntsuag, yog thaum koj mus txog rau kuv lub qhov lawm yuav tsaus ntuj nti xwb, tab sis koj yeej meem ua siab tawv ruaj npo khov kho xwb, koj nkag mus ib ntsis koj yeej yuav pom qhov kaj. Tub ntsuag Muaj Koob tshaj li yeej ua raws nraim li xib hwb hais ntag, ev xib hwb khov kho nkag ua siab tawv nruj nreem xwb ntag, tsis ntshai dab tsi, txawm muaj los yeej yuav kawg tawm tsam xwb. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj nkag ceev rooj lub qhov tsua mus tib pliag zoj xwb, kaj nrig ci laim liav lam thab thab rau tod lawm ntag. Thaum tub ntsuag Muaj Koob nkag kiag mus txog ntua rau tom tus ncej zeb, ho, ua cas tseem tshuav ib tug txiv tsov uas loj kawg nkaus nyob saum tus ncej zeb thiab. Tus txiv tsov no heev tas siab nrho li ntag, tib tuam ya rau tim ub tib tuam ya tim no, pob zeb ces tawm txim dawb vog xwb. Tub ntsuag Muaj Koob twb tso tsis tau tus xib hwb nraum nraub qaum rau hauv av li, twb tib tuam ya tuaj tib tsuag yuav luag laib. Tus tub ntsuag Muaj Koob nws thiaj pliab zog qis zog xwb tib vuag dhau plaws rau sab tod lawm. Tub ntsuag Muaj Koob hais tias, tsis tau lawm lauj, tsis tawm tsam yuav tsis tau thiab ntag. Tus tub ntsuag thiaj tau tig loo rov rau tom qab, tus tsov txawb ntua rau tod xwb. Tus tub ntsuag thiaj li nqus zog nws lub nrig saib ua puas muaj hwj huaj thiab puas muaj dab tsi zoo ib yam li xib hwb hais. Nws thiaj li tib tshuj nrig rau xwb, tawm plaws ib ntshua nplaim ntawm lub txhais tes mus dub ncia liab ploog tib tag lub pob zeb tod ua tawg paj pug zeeg rhaws xwb ntag. Tus txiv tsov twb tib plhaw rov qab los txawb ntua saum tus kuv zeb lawm thiab. Yog li no, tus tub ntsuag Muaj Koob thiaj rov qab nqus zaws ib lub uas siv zog tshaj plaws tag nrho nws lub nrig hwj huaj lawm ntag. Zaum no tib tshuj nrig tib tag tus ncej zeb uas yawm txiv laus hais, uas tus xib hwb phim nyuj vais hais tias tso lub pov haum rau hauv, yav ntsis ces tawg ntsoog txaws pawg tus txiv tsov ces yaj ntshis qhov ntawd lawm li. Ua cas tawm plaws ib lub txim uas liab ploog ntshav tsawv ho khiav sai zis los lawm tiag ntag. Mam li xav zoj hais tias lub no tsis yog lub pov haum uas tus xib hwb hais ntag los ua cas, khawm nkaus tau los saib, hu, tib lub laim liab laim ntsuab tiag, luaj nkaus tus ntiv tes liab ntshav ntshav. Yog lawm lauj, ntsia kiag tus ncej zeb tab tom tawg kiag lub hau uas xib hwb hais uas su ib thooj ntag. Yog li lub no yuav tsum yog lub pov haum xib hwb hais lawm, kuv yuav tsum tau muab nqos kiag txiav muag qawv xwb ntag. Tom ntej thiaj muaj lub pov nyob rau hauv kuv cev nqaij daim tawv, kuv thiaj yuav khov kho tswj tau lub siab lub ntsws. Tus me tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij thiaj txiav txim siab muab kiag lub pov haum coj los tso plhuav ntawm qhov ncauj tib npuaj uas nws nkag plaws rau qhov ncauj, txiav txim siab nqos kiag, teb txiav muag xwb, poob kiag ob peb lub kua muag xwb nqos kiag tau lub pov haum rau hauv lub plab lawm ntag. Nkag kiag rau hauv cev tawv daim nqaij uas nws txiav muag qawv hnov ib ce kub lug tawm kiag ib ce hws tag nrho xwb. Nqos kiag laij lub pov haum liab liab ntshav ntshav uas lub muaj txoj sia nyob 1000 xyoo lawm ntag. Hu, zaum no kuj tiav raws li tus xib hwb hais lawm lauj. Thiaj li tig loo rov los saib xib hwb. Hu, xib hwb ces tuag tib tug ntsws ntsws lawm xwb ntag. Tej tawv ces ntsws tas zog li lawm lauj. Xib hwb ces laus kawg nkaus, thiaj muab xib hwb coj mus xyab kiag rau ntawm tus ncej zeb. Xyuas loo xib hwb ob tug kaus dag rhuv liab plaim xwb tiag. Muab loo sab tes tsawv hlo tus sab xis teb ntiag rho hlo xwb. Muab loo sab mauv mus tsawv nkaus tus kaus sab mauv teb ntiag rho hlo. Hlais kiag ob tug kaus xib hwb phim nyuj vais lawm tiag lauj. Tuav kiag rau ntawm tes xwb, nco dheev txog xib hwb lo lus hais tias, tus me tub ntsuag tshaj lij, koj yuav tau ceev rooj rov qab rau nraum rooj qhov tsua. Lub sij hawm thaum koj muab tau lub pov lawm, lub qhov tsua yuav tuag, yuav tsis ntsais tsis ciaj thiab. Lub pob tsuas yuav pob los npog rau tom lub hauv tsua, tom lub rooj qhov tsua, koj yuav tau ceev rov qab tawm. Nco dheev txog xib hwb lo lus no xwb, tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij thiaj li muab xib hwb tso plhuav rau ntawd xwb, laib kiag lub pov haum nqos tag nrho lawm. Tau kiag ob tug kaus nyob rau ntawm tes xwb, tus tub ntsuag Muaj Koob tshaj lij thiaj ob cawj qia xwb thau plaws lub rooj qhov tsua rau sab nraum no. Qhov rooj ces tsaus nti tsis pom qhov tsua, pob zeb pob tsua ces nphau du dam saud los, muab kiag lub rooj qhov tsua txhub tag nrho. Tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij ib plhaw ib tug ncej zeb, ib plhaw ib thooj pob tsua, dhia ob peb plhaw xwb txog ntua pog nram ntav tsua, teb cawj qia xwb dub lug ploj ntais puag nram lub ntsis ntoo, txawb ntua saum tus ceg ntoo lawm tiag ntag. Teb rov quav nris xwb poob thav qab rau av daim phiaj zeb thiab. Mas tig loo saib saum hauv tsua, hu, pob zeb pob tsua ces nphau di di doog doog ua du dam los mus xwb ntag. Nres tag nrho rau saum lub qhov txhub kiag lub ncauj qhov tsua tag nrho lawm lauj. Tus tub ntsuag thiaj xav hais tias zaum no coj tau tus xib hwb coj mus tso rau nws qhov chaw lawm tiag. Zoo lawm lauj, thiab zoo siab kawg nkaus kuv tus xib hwb qhia tag nrho nws tej tes taw tub ntsuj hwj huaj rau kuv lawm. Zoo siab kawg nkaus, kuv seem muab sim rau pem lub qab tsuas seb uas kuv ob sab tes no puas muaj hwj huaj, puas muaj tub ntsuj zoo li tus xib hwb hais. Thiaj muab loo phab xis nqus zaws los rau ntawm hauv siab, tso plhuav ntawm qhov tso, teb tshum nrig rau pem pob tsuas, tawm plaws ib lub liab ploog tib teb lub pob tsuas ua nws ncho pa lug pem qab tsuas, tawg ntsoog txaws ib qho, luaj nkaus li lub ncauj kawm ntsoog mos nyoos ntag. Tub ntsuag thiaj nqus zog phab mauv caws kiag rov pem hauv siab, teb tshum tib teb ib lub txim dawb paug tuaj mus xa tib teg pem qab tsuas, ntsoog ntxaws ib thaj luaj nkaus li lub phiab lawm thiab ntag. Hu, muaj zog tiag lauj, nqus zaws lub phab xib ntxiv thiab tib tshum nrig tib teb tawm plaws ib lub txim dub nciab tawg paj paug, teb thooj pob tsuas pem qab tsuas tu nrho ib thooj luaj nkaus lub vab. Hu, ntsoog ntxaws los xwb ntag, qawj qho ib qho ntshe yuav muaj ib mev tob rau hauv. Zaum no tau lawm tiag lauj. Cov hwj huaj tes taw los ntawm kuv tus xib hwb, nws yeej qhia tau rau kuv lawm tiag. Zoo siab thiab ua tsaug kawg nkaus, thiaj li tau hawm tus xib hwb uas tuag nyob rau saum lub qhov tsuas, thiaj tau txhos caug thiab thov hais tias, ua tsaug thiab zoo siab xib hwb, hnub no kuv coj koj rov qab coj mus tso rau koj qhov chaw koj hais lawm ntag. Thaum kuv tawm tau rov qab los rau nraum no lawm, hnub no xib hwb kuv yuav coj koj tej tub ntsuj tes taw coj mus siv, kuv yuav siv kom tau qhov txim txiaj, kom tau qhov muaj nuj nqis xwb. Yog tej yam tsis zoo, kuv yuav tsis lam ua qhov phem thiab qhov tsis zoo li. Tag nrho xwb, muab kiag ob tug kaus coj los tso plhuav rau ntawm tes, tib tshum xwb ces tsis paub hais tawm tej kab liab ploog lo nkaus rau tom tej, xaws nkaus qhov twg ces ntsoog ntxaws xwb ntag. Yog li ntawd, thiaj muab kiag ib thooj pob zeb coj los tib tshum nrig rau thooj pob zeb tawg kiag ua ob nplais, muab kiag ob tug kaus coj los tso kiag rau hauv plawv, muab kiag foob rov qab rau, tho kiag ib lub qhov xuas ntiv tes tib lij xwb to plaws ib lub qhov thiab ntag. Zaum no tus tub ntsuag thiaj li tau muab kiag ib lub txwm pob zeb dai kiag txoj hlua rau lub qhov coj kiag rau ntawm caj dab lawm ntag. Tub ntsuag muaj koob tus tshaj li, nws thiaj xav hais tias zaum no kuv sim dhia saum cov nplooj ntoos ib yam xib hwb hais saib puas tau. Teb caws qia rau saum cov nplooj ntoos, tsuj ces nplooj ntoos yeej tsis ntxeev thiab yeej tsis co li ntag. Tawm ub tawm no khiav sa lam dhau plaws cov ntsis ntoo rau tim ub tim no, cua tuaj ntxias nrov vwg rau ub rau no lawm xwb. Ho, zaum no tau lawm tiag lauj, tub ntsuj tes taw, tus xib hwb phim nyuj vais yeej qhia tag nrho lawm tiag. Yog li no zoo siab kawg nkaus li lawm ntag. Lub sij hawm no txhob ntsia qhov twg xwb, tus tub ntsuag no nws ntsia kiag rau qhov twg heev ces tawm txim kiag kub hnyiab kiag qhov ntawd xwb ntag, ncho pa lug tam sim ntawd xwb, ua rau tej nplooj xyoob nplooj ntoo ces cig thiab kub hnyiab thiab puas lawm xwb ntag. Ho, zoo kawg nkaus, ntsia heev rau tej ceg ntoo ua rau cov ceg ntoo no xav maj ruam tau, cia li txhav li lawm ntag. Cov ceg no cia li tsis txawj co, cua yuav nyiam tuaj hlob npaum li cas los txhav qhi xwb ntag, yeej co tsis tau li. Lub sij hawm no tus tub ntsuag muaj koob, nws yeej xav hais tias, o, zoo kawg nkaus lawm lauj, yawm txiv laus thiab kuv tus xib hwb no cov txuj ci nws qhia rau kuv yeej yog qhia tseeb qhia tsu lawm tiag tiag. Zaum no kuv kawm tau nws tej tes taw tub ntsuj lawm tiag lauj. Mam li ntsia kiag tej caj npab tes taw ntug ntwb ntoob tuaj lawm xwb ntag. Cov me plaub ces tuaj ntxhib khuav rau txhia chaw, tej kav hlaub caj npab tuaj qhov txoj qhov txoj plaub ntev ncuv rau, muaj zog tas tas li lawm lauj. Thiaj ua ib siab hais tias mus tsev lauj. Rov qab mus rau nram txiv huab tais lub niag tsev mus xyuas nws cov nyuj cov twm. Tub ntsuag thiaj tau los nrawm nroos rov qab los rau nram lub tshav tsiaj. Thaum los txog ntua rau nram lub tshav tsiaj tab tom yuav luag tsaus ntuj xwb, tub ntsuag thiaj rov los pw ib hmo. Hmo no lauj, yuav kaj ntug tiag tiag, tus xib hwb phim nyuj vais thiaj los ua npau suav rau tub ntsuag muaj koob tus tshaj li hais tias, Tus me tub, kuv tus me tub ntsuag, zoo kawg nkaus, koj coj kuv mus tso li qhov kuv hais rau koj lawm ntag tus me tub. Koj muab tau kuv lub pov lawm tiag, koj rho tau kuv ob tug kaus lawm thiab. Koj lub siab tawv tiag tiag tus me tub, kuv tus me tub ntsuag, koj thiaj yog ib tug neeg muaj lub siab tawv ruaj npo tiag. Txhua txoj hau kev kuv txwv txiav koj, uas kuv ua dab ua tsov ua nab ua phim nyuj vais los hem, los ua kom koj ntshai. Txhua txhua zaus kuv ua rau thaum koj yuav tuaj kawm tub ntsuj rau ntawm kuv pem lub qab tsuas puav leej yog kuv tag nrho na, kuv tus me tub ntsuag, tus me tub ntsuag muaj koob tus tshaj li. Kuv twb tso kuv cov tub ntsuj nyob peb tug rau saum kuv lub rooj qhov tsua. Ib tug yog tus phim nyuj vais ntag, ib tug yog tus txiv tsov kws loj tshaj plaws, ib tug yog tus nab raj kub saim dub nciab xwb ntag. Koj muaj peev xwm tawm tsam yeej tag nrho kuv peb tug tub ntsuj los ntawm kuv cov khawv koob hwj huam. Koj tseem nkag tau rau hauv lub qhov tsua. Kuv tso tus thawj tub rog uas yog kuv tus txiv tsov txoj khawv koob hwj huam loj tshaj plaws zog. Koj muaj peev xwm ntaus tau tus txiv tsov tuag tau thiab koj tseem ntaus tau tus ncej zeb tawg, muab tau lub pov haum tib si lawm. Tus me tub lauj, koj thiaj yog ib tug tub ntsuj siab tawv ruaj npo lawm tiag. Hnub no lawm tod koj yuav tsis txhawj ib yam dab tsi, koj xav tau dab tsi yuav ua tau raws li koj hais, thiab koj yuav yeem tau txhua hom li koj lub siab nyiam lawm ntag. Zaum no koj yeej meem ua koj lub siab tawv kom ruaj npo na kuv tus me tub ntsuj tub txib. Kuv tsuas tso siab rau koj ib leeg xwb, kom kuv tej tub ntsuj tes taw yuav nyob rau ntawm koj 1000 xyoo rau tom ntej ntxiv, es koj yeej meem coj kom zoo ua kom zoo. Txhua yam koj pom los no tsuas yog kuv teb tug yees los ua rau koj xwb. Tawm tsam seb koj puas lub siab puas tawv txaus, kuv yuav qhia kuv cov tes taw rau koj. Tab sis txog thaum kawg koj kuj tawv txaus kawg nkaus txhua yam kuv ua rau koj. Koj muaj peev xwm tawm tsam ua kom yeej txhua txhua qhov. Thaum kawg no kuv thiaj tau muab kuv tej tes taw tub ntsuj qhia tag nrho rau koj khawv koob hwj huam. Kuv thiaj tau tag lub neej txoj sia. Kuv zoo siab kawg, kuv mus lawm tus me tub txib. Koj yuav khaws kuv ob tug kaus thaum twg koj muaj tej qhov kev nyuaj siab raug txim txom thiab txom nyem. Kuv ob tug kaus yuav pab koj, tseem yog koj tus xib hwb nawb mog. Kuv tsuas los ua npau suav li no rau koj xwb kuv tus me tub txib tub ntsuj. Koj nco qab ntsoov koj tus xib hwb cov lus. Hos xib hwb hais npau suav li no rau tub ntsuag tas xwb. Tus tub ntsuag Muaj Koob thiaj tsim los, hos twb kaj ntug dawb vog lawm ntag. Ua cas qaib twb quas quas lawm, nyuj twm ces twb phov nkuaj tswb nrov ntsis ntsis nrawv nrawv lawm xwb. Tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj li thiaj tau sawv tsees los zaum ntua. Nws muab xav hais tias, ub, tos thaum kuv nyuam qhuav pib mus yuav kawm tes taw ntawm tus yawm txiv laus xwb, kuv yuav pom tej tsiaj tsiv tsiaj nyaum tawm tej lub txim dawb paug liab ploog pem tej qab tsuas tuaj. Puav leej yog kuv tus xib hwb tag nrho nws ua txhua yam thiab tawm tsam los rau kuv seb kuv puas ua tau xwb ne. Tos yuav muaj coob tag npaum no kuv twb paub tsis txog. Kuv xav hais tias ntshe yuav yog tej yam tsiaj dab tsi xwb tiag, tab sis qhov tseeb puav leej yog kuv tus xib hwb tag nrho. Zoo siab thiab ua tsaug hnub no xib hwb los qhia txhua yam rau kuv thiab hmo no. Tom ntej kuv yuav ua raws nraim li kuv tus xib hwb hais ntag. Hos hnub no kaj ntug thiab tub ntsuag xav tau zoo kawg, rov qab ua tshais noj, coj txiv huab tais lawv cov nyuj cov twm coj mus tso noj zaub tag, tub ntsuag thiaj rov qab mus zaum pem tim tus ncej zeb uas thaum tub ntsuag tuaj txog es niaj hnub mus nyob. Tub ntsuag mus nyob nyob tid ib tag kis ntshe twb yuav tav tshais laus, lub hnub twb tawm siab kawg nkaus li lawm. Tub ntsuag ntsia ntsoov tej nyuj tej twm noj zaub rau ub rau no, ua cas tub ntsuag thiaj ntsia los rau pem tim txoj ncauj kev uas txiv huab tais thiab tus ntxhais huab tais nkauj ntxawm nyob nyob ob peb hnub xa mov tuaj ib zaug rau tub ntsuag. Ua cas tag kis no twb lig kawg nkaus lawm, hnub no huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm ho xa mov xa zaub tuaj rau tub ntsuag. Nws tab tom tuaj duj duam duj duam pem lub ntug tshav tsia tuaj dhau plaws rau nram no, twb tsis tau txog nkawd lub tsev, ua cas ntsia muaj peb tug tub hluas ib leeg npog ib txoj phuam rau ntawm qhov ncauj, mas nyas nyas lawv nkauj ntxawm qab tuaj lawm thiab ntag. Tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj li yeej tsis paub dab tsi, nws xav hais tias ntshe muaj neeg lawv qab ua luag xwb los yog li cas. Thaum nkauj ntxawm ev lub kawm thiab ntxhais huab tais tuaj txog ntua rau hauv lub tsev, peb tug tub hluas no txawm nkag ceev rooj tuaj mus lawm ntag. Ploj ntais rau hauv lub tsev xwb hnov nkauj ntxawm qw thiab quaj hais tias, Tus tij laug ntsuag Muaj Koob, koj tsis los pab kuv, muaj peb tug tub hluas siab phem yuav tuaj txim txom yuav muab kuv nim no tua ntawm no lawm ntag lauj. Quaj ua lim ua lob tim tsev li ntag. Yuav tuaj muab tus ntxhais huab tais no tua thiab lawv yuav muab tus ntxhais huab tais nkauj ntxawm no mos. Tsis paub hais li lus, hnov ces nkauj ntxawm ces quaj suab luag laws ho cem ces tsis paub hais tim lub tsev. Yog li ntawd tus tub ntsuag Muaj Koob, tus tub tshaj li, nws kuj tsis paub dab tsi, nws thiaj tau khiav ceev rooj los txog ntua, tawm plaws rau ntawm ntug qhov rooj, ntsia na has peb tug tub hluas, ob tug tuav ob sab tes ntag, ib tug tuav rawv rab chais, twb tuav nkaus nkauj ntxawm lub duav lawm, twb yuav hlais lub ris lawm hauv ntag. Ho peb tug no npog qhov ncauj huv si, phem kawg nkaus, cuab qhov heev tas zog li. Yog li ntawd tus tub ntsuag Muaj Koob, tub tshaj li, thiaj tau qw tias, Ob, cov phooj ywg, nej yuav ua dab tsi li ko rau ntxhais huab tais nkauj ntxawm? Es nej yuav ob leeg tuav tes, ib tug tuav duav tuav rawv rab chais, yog nej yuav muab lub ris hlais los yog nej yuav nkaug? Ho peb tug no tso plhuav nkauj ntxawm tseg ntag, ntxhais huab tais thiaj li khiav ceev rooj los rau ntawm tus tij laug ntsuag Muaj Koob, thiaj los nyob kiag ntawm nraub qaum hais tias, Tij laug, koj tsis pab kuv zaum no peb tug tub hluas no yuav muab kuv tua, lawv yuav muab kuv mos ntag na. Tij laug lauj, thov koj pab na, tij laug na, yog koj tsis pab kuv ces ntshe lawv yuav muab kuv mos thiab lawv yuav muab kuv tua li lauj. Txav zog rau nraum nraub qaum ntag, peb tug phooj ywg txawm hais li no, Tus me tub ntsuag txom nyem, tus qab tus twv, tsis muaj niam muaj txiv li koj, txav deb ne, yog koj tsis xav tuag, yog koj tseem los thaiv, tiv thaiv tus ntxhais huab tais ntawm ko thiab. Peb tsis tau muab mos, peb tsis tau muab tua, tsis tau muab nws lub ris ntawm ko hlais thiab dua, ces peb yuav muab koj hlais ib daig thiab peb yuav muab koj dua ib daig zuj zus ntag. Koj txav deb ces peb yuav tso tseg koj xwb. Koj yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv thiab tub ntsuag txom nyem, ces koj txav deb. Yog koj tsis txav deb, peb tsis tau muab tus ntxhais ntawm ko mos, tsis tau muab tus ntxhais huab tais ntawm ko dua, ces peb yuav muab koj hlais thiab muab koj tua ntag. Hu, peb tug phooj ywg siab phem thiab hais hnyav thiab tsis tshua kawg nkaus li ntag. Lub sij hawm no kiag xwb, tus tub ntsuag Muaj Koob, tus tub tshaj li, thiaj tau hais tias, Peb tug phooj ywg, tus no yog ib tug ntxhais huab tais xwb. Ua li cas nws twb tsis txhaum dab tsi rau nej, nej yuav muab nws mos, yuav muab nws tua, nej yuav nrhiav kev phem lim hiam los mos ib tug ntxhais huab tais zoo li no? Tsis yog lawm pob cov phooj ywg. Kuv xav hais tias nej cia li rov qab mus tsev xwb yuav zoo dua. Qhov nej yuav tawm tsam nrog kuv ib tug tub ntsuag kws txom nyem tsis muaj niam muaj txiv li no lawm, nyob tsam nej tu siab lawm. Kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg hlub tshua. Yog thaum kuv tawm tsam lawm kuv yuav tsis ntshai tuag, nej puas paub? Cov phooj ywg, peb tug no yeej tsis ntshai li ntag. Ib tug uas tuav rawv rab chais es tuav rawv ntxhais huab tais lub ris yuav hlais ntawd nag zog los lawm ntag. Ntxhais huab tais ces quaj luag lawm nyob nraum nraub qaum lawm xwb. Tij laug, koj tsis pab ces zaum no lawv yuav muab kuv mos thiab muab kuv tua lawm xwb ntag. Tus tub ntsuag Muaj Koob, tus tshaj li, thiaj hais rau nkauj ntxawm ntxhais huab tais hais tias, Tus me muam, txhob ntshai, muaj koj tij laug ntsuag nyob ntawm no mam li pab koj. Tej nyuag tub hluas zoo li cov nyuag no xwb kuv tsis tau ntshai ib tug kiag, kuv yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, tsuav kuv pab tau koj xwb nkauj ntxawm ntxhais huab tais. Kuv txawm tuag lawm los kuv yeej tsis khuv xim kuv txoj sia. Nyuam qhuav hais kiag li no xwb, tus phooj ywg uas tuav rawv rab chais yuav hlais ntxhais huab tais lub ris, tuav rawv ntxhais huab tais lub ris no tab sis teb plhaw tuaj teb nkaus rab chais tuaj rau tub ntsuag Muaj Koob, tus tshaj li. Nws thiaj muab loo sab tes mauv fu si tuav nkaus laib sab tes ntawm rab chais tib npuaj teg xwb, rab chais ya plaws nrov paum rau sab tim phab ntsa, chob phab ntsa tid ua nws ntseeg kawm rau tid xwb ntag. Tuav rawv sab tes lawm ntag. Fu zog tib rub los tom no xwb tus phooj ywg khoov nyo los xuas loo tsawj teg tib ntiab qab caj pas tib tshum xwb ua nrig nphoo ntsos rau tod ntuav ntshav dhev lawm ntag. Ob tug ntawd siab tsis hwm, ib tug cav dhia ib plhaw los yawg fu zog laib lub caj dab rub rhe los rau ntawm xub ntiag tib ntaj teg rau nraub qaum nrov poog txhos caug ntua rau hauv av xwb. Tus tod tib tuam yaj tib ncaws taw rau tub ntsuag twb tsis nyem co li. Tub ntsuag tsawv nthos plaub hau rub rhe los rau ntawm xub ntiag, tub ntsuag tib nrig taub hau ua nws nrig nphoo ntsos ntuav ntshav dhev rau nrad thiab. Tub ntsuag thiaj tias, Nej peb tug nyuag phooj ywg ntawm nej, kuv hais zoo nej tsis yuav. Nej kav tsij khiav mus tsev ceev nrooj, kuv tsis xav kom nej ib tug twg tuag rau kuv sab tes. Yog thaum kuv npau taws lawm, nej yuav tuag tag rau kuv sab tes. Yog nej tsis xav tuag, nej tsis txhob los mos, tsis txhob los kov tus ntxhais huab tais no ntxiv lawm, ces kuv yuav tsis tua nej thiab kuv yuav tsis muab nej txov nej txoj sia. Nej cia li mus tsev nrawm nroos xwb. Yog nej tseem nyob ntawm ko ntev thiab, kuv yuav muab nej tsuav mos mos ntag. Hub yuj, peb tug phooj ywg no ces sawv tsees tau ces ntshav liab vog ho, nyias khiav nyias tawm nraum zoov lawm xwb. Tab sis muab phuam kauv ntsej muag zoo zoo tus ntxhais huab tais kuj tsis paub, yeej yog tib co tub hluas nyob rau pem lub zos pem tuaj xwb. Nws yuav khwv caum muab tus ntxhais huab tais no mos ua kev phem rau ntag. Tab sis kuj yog zoo hmoov kawg ho tsis mos pem txoj kev, tseem tuaj txog rau nram tsev teb mas muab mos rau saum txiv huab tais lub tsev, ho muaj tus tij laug ntsuag muaj koob tshaj lij nyob rau ntawm lub tsev no zov cov tsiaj. Lawv yeej tsis paub hais tias thaj teb thiab thaj tshav nyuj ntawm no uas yuav muaj ib tug tub ntsuag tuaj zov lawv cov tsiaj. Peb tug phooj ywg no nws yeej xav hais tias tsis muaj neeg nyob rau nram cov tshav tsiaj, nws thiaj yuav soj tus ntxhais huab tais no kom tuaj txog rau ntawm lub tsev lub tshav tsiaj lawm, lawv mam li muab mos ua dev ua npua ntawm no ntag. Tab sis muaj hmoo kawg, ntxhais huab tais kuj yog muaj hmoo. Tub ntsuag nyob rau nram teb, nram lub tshav tsiaj zov cov tsiaj. Tub ntsuag ho tab tom kawm tau tej tawv tub ntsuag uas zoo kawg nkaus los thiab, nws thiaj pab tau tus ntxhais huab tais. Ces ntxhais huab tais yeej zoo siab kawg nkaus li lawm thaum peb tug phooj ywg khiav lawm ntshav liab vog. Ntxhais huab tais thiaj hais tias, Tij laug ntsuag, ua koj tsaug, ua cas koj yuav muaj zog tas npaum li tus tij laug ntsuag? Lawv peb tug no yog peb tug tub hluas uas tiav hluas nraug ntsub ntsug xwb ntag. Ua cas thaum lawv nkag los, koj tseem nyuam qhuav yog ib tug me nyuam hluas twb tsis tau tiav hluas? Ua cas koj yuav muab lawv tej tes taw fu zawv zog xwb? Koj tshab nrig xwb lawv nrig nphoo ntsos, lawv ntuav ntshav dhev rau txhia chaw xwb. Ob, tij laug ntsuag lauj, zoo siab thiab ua koj tsaug. Yog tsis muaj koj nyob rau ntawm no, kuv tseem yuav raug cov nyuag tseb muag no muab kuv mos ua lwj ua liam thiab, xyov txog thaum kawg lawv tseem yuav muab kuv tua pov tseg thiab lauj tij laug ntsuag. Zoo siab kawg nkaus li lawm lauj. Yog tsis muaj koj ces ntshe kuv twb tsis dim lawm lauj tij laug ntsuag. Quaj ib pluag rau tij laug ntsuag. Tus tij laug ntsuag muaj koob tus tshaj lij thiaj tau hais rau nws tus me muam ntxhais huab tais hais tias, Nkauj Ntxawm Ntxhais Huab Tais, txhob chim thiab txhob tu siab, tsis ua li cas. Tseem muaj koj tij laug pab tau koj ces zoo kawg nkaus. Kuv ntshai tsam peb tug yog neeg phem no los muab koj mos pem kev, ces ntshe yuav tsis muaj leej twg pab tau koj xwb. Tab sis kuj yog koj muaj txoj hmoo zoo kawg nkaus. Peb tug neeg phem tseem caum koj tuaj txog rau ntawm lub tsev zov tsiaj ntawm no mam mos koj. Thaum koj qw kuv hnov hais tias muaj neeg phem no, kuv twb pom peb tug tub hluas soj koj qab thiab. Kuv thiaj li maj ceev nrooj los. Peb tug neeg phem no siab phem kawg nkaus. Ob leeg tseem los tuav koj ob sab tes, ib tug tseem tuav rawv koj lub ris yuav hle ntag. Ho, zoo siab kawg nkaus no qhov kuv los pab tau koj. Tsis ntshai lawm tus me muam, tsis ua li cas lawm, peb tug no kuv twb muab ntaus khiav mus tsev tas lawm. Ho, ob tug thiaj tham. Nkauj Ntxawm Ntxhais Huab Tais thiaj tau hais tias, Tij laug Ntsuag, kuv txiv, hnub no peb muaj ib tug txiv hlob, tab tom muaj ib rooj noj, caw kwv caw tij tuaj koom peb lub zej lub zos, es kuv txiv tsis khoom tuaj, xa tsis tau mov thiab zaub tuaj rau koj. Kuv txiv thiaj kom kuv xa mov thiab xa zaub tuaj rau koj tij laug Ntsuag, kuv thiaj ev tuaj, thiaj raug peb tug neeg phem no los muab kuv mos li no xwb. Ces kuv ev tuaj tso rau qhov no lawm na tij laug Ntsuag, mov thiab zaub nyob ntawm no ntag. Koj tshaib plab los ua rau koj noj thiab tij laug Ntsuag lauj, kuv ntshai dhau lawm thiab. Nyob tsam txoj kev no mus rau pem tsev kam mus ib tav su thiab, ntev kawg nkaus thiaj txog. Yuav ua li cas tij laug Ntsuag? Yog thaum kuv rov qab mus es peb tug, nim no, Hmoob phem lim hiam, peb tug tub tsiv tsaim no tseem nyob pem tej kev tos kuv kev rov qab muab kuv mos, yuav ua li cas no? Ntshe kuv yuav tsis tau luag mus pob, hmo no ntshe yuav tau nrog koj pw los ua li cas li. Ho, tus tij laug Ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij thiaj tau hais rau nws tus me muam ntxhais huab tais Nkauj Ntxawm hais tias, Leej muam, txhob ntshai, kuv mam xa koj mus tsev, es kuv mam li rov qab maub tuaj mus zov koj txiv nej cov tsiaj rau qhov no xwb, tsis muaj dab tsi, txhob poob siab. Hnub no Nkauj Ntxawm ntshai dhau lawm thiab, Nkauj Ntxawm ntxhais huab tais thiaj tau tuaj ua su tsuag tsuag rau tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij, thiaj tau noj kiag ib pluag mov los ntawm Nkauj Ntxawm ntxhais huab tais ua. Thaum noj pluag mov tag nrho xwb lub hnub twb tig loo lawm ntag. Nkauj Ntxawm ntxhais huab tais thiaj tias, Ub, tij laug ntsuag, ntshe koj yuav tau xa kuv rov qab. Yog hais tias tsis pw ces kuv yeej tsis tau luag mus li lawm na. Tsam ntsis peb tug Hmoob phem no rov qab nyob pem kev, peb tug tub hluas no yuav rov muab kuv mos dua thiab, thaum ntawd yuav tsis muaj koj pab ces ntshe yuav tsis tau lawm na, tus tij laug ntsuag na. Tij laug ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij thiaj tau hais tias, Txhob ntshai, leej muam Nkauj Ntxawm ntxhais huab tais, twb tsis tau tsaus ntuj thiab, kuv xa koj ceev nrooj mus kom txog tsev kuv mam rov qab tuaj. Ces muab koj lub kawm, cov zaub cov mov tso tseg rau saum txaj ko, es koj lub kawm kuv coj koj ceev nrooj rov qab mus tsev, tsam tsaus ntuj kuv ho tuaj tav tsis tau koj txiv nej cov nyuj cov twm kaw thiab. Ces ob tug txawm noj mov tag nrho, tub ntsuag thiaj tau hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ceev nrooj na, rov qab mus tsev, nyob tsam peb tug tub hluas phem no ho nyob pem tej kev thiab. Thiaj tau muab Nkauj Ntxawm ntxhais huab tais coj ceev nrooj los lawm tiag. Thaum los txog ntua pem ib nrab kev xwb, peb tug tub hluas no yeej tsis zeem tiag. Peb tug tub hluas thiaj tau los nyob pem kev no tav kev lawm tiag lauj. Yog tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij tsis los ces ntshe ntxhais huab tais yuav raug mos zaum no ntxiv thiab, xyov lawv tseem yuav muab tua los ua li cas li ntag. Nkawd los txog ntua rau pem kev, peb tug tub hluas kwv npog qhov ncauj yeej tsis zeem li thiab ntag, sawv kiag pem kev tos ntag. Rov qab hais tias, Tus phooj ywg, ua cas koj tseem rov qab coj tus ntxhais huab tais los mus tsev thiab? Koj yeej tsis ntshai peb peb tug ntawm no li puas yog? Koj tsis paub hais tias peb peb tug no yog koj peb tug tij laug. Yog thaum peb peb leeg ua ke los muab koj mos lawm, koj puas yuav nres tau peb peb leeg? Yog koj nres tsis tau ces peb yuav muab koj tsuav mos mos rau ntawm no xwb. Tus ntxhais huab tais ntawm koj yuav tsis txaus peb mos li ntag. Ho, ntxhais huab tais ces ntshai quaj luag laws lawm xwb ntag. Rov qab txav zog rau nram tub ntsuag Muaj Koob tus tub tshaj lij lub caj tw lawm thiab xwb, hais tias, Tij laug lauj, zaum no wb yuav ua li cas? Peb tug neeg phem tseem nyob ntawm ko thiab. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj hais rau Nkauj Ntxawm ntxhais huab tais hais tias, txhob ntshai leej muam, peb tug nyuag no xwb kuv yeej tsis tau ntshai nws ib qho kiag li ntag. Tub ntsuag thiaj tau hais tias, nej peb tug tij laug ntawm ko, yog nej tawv diam, nej nkag los rau ntawm no saib, nej yuav los ib tug zuj zus los yog nej yuav los peb leeg ua ke kiag. Hub, tub ntsuag Muaj Koob kuj tsis yooj yim thiab ntag. Zaum no yuav nco ntsoov li tus xib hwb hais uas, neeg phem thiab lim hiam tav kev lawm yuav tau muab tua thiab, yuav tau ntaus tso, yog hais tias tus neeg zoo mam li tso mus. Zaum no tus tub ntsuag Muaj Koob kuj chim kawg nkaus thiab, yog nws tsis los yuav raug peb tug neeg phem no yuav rov qab muab tus muam ntxhais huab tais no txov dua thiab ntag, yuav rov muab mos dua thiab. Nws thiaj li tau nqus zog nws lub nrig hwj huaj, muaj zog kawg nkaus li lawm ntag, tswm laws los rau ntawm hauv siab xwb. Nws thiaj xav hais tias zaum no yuav tau muab tus me muaj rab chais no tua kiag rau ntawm no ob tug no thiaj yuav paub tias yog zoo li cas tiag. Thiaj nqus zog nws lub nrig hwj huaj uas muaj zog kawg nkaus li lawm ntag, nws thiaj teb tshooj nrig tib tshav nrig tib teb tus tub hluas tuav rab chais ua ntig nphoo tso rau nrad, tuag kiag lawm ntag. Hauv siab ces tshab plaws sab tod hnyuv hlauv tib cag xwb. Hub, yuj, tsis yooj yim kiag li lauj. Ob tug ces mam li tig loo saib ua cas ob tug tus phooj ywg ces hauv siab tshab plaws khoob lug tom ub tom no, hnyuv ces tshau lug lawm xwb ntag. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj tias, ob tug phooj ywg, yog hais tias neb tsis tseg, kuv yuav tsis tseg neb thiab ntag. Neb ntsia neb tus phooj ywg saib zoo li cas. Yog neb hais tias neb tsis xav tuag, ces neb txav kom deb ntawm tus ntxhais huab tais no mus ntxiv, tsis yeem tuaj ntxiv tuaj cuag tuaj ze tus ntxhais huab tais no ib zaug ntxiv lawm. Ho yog neb tseem tuaj thiab, ces neb yuav tau tuag rau ntawm tej kev yam ncua li no ntag. Tub ntsuag Muaj Koob thiaj nas zog cev loo sab tes khaws nkaus tus phooj ywg uas tuag ntawd muab kiv kiag ib ncig saum no tib cuam xwb, nrov fwj puag nram kwj ha hnov nplooj tsawb nrov zom zaws xwb. Hub, yuj, deb tsis deb tsis paub hais li lauj. Ob tug ces tshee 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 zis ces tsuag lawv ntawm tej ris xwb ntag. Ob tug thiaj txhos caug ntua, thov lauj, tus phooj ywg tub ntsuag, tsis paub hais tias koj yuav heev tas npaum li no thiab, peb thiaj tau tos nim no tus ntxhais huab tais kev ntawm ko ua luaj, peb thiaj yuav muab mos. Koj yog ib tug tub ntsuag tab sis koj mas muaj zog thiab tshaj lij kawg nkaus li. Thov lauj, txhob tua wb, wb yuav tsis ua ntxiv lawm. Tub ntsuag thiaj tias, yog neb tsis khwv lub siab phem lim hiam ces neb yeej meem tawm mus ceev nrooj tsam neb tuag thiab. Ho yog neb khwv ces kav tsij txav tuaj ntawm no ntag, yog neb muaj zog. Ob tug ces, wb tsis los lawm lauj. Tus phooj ywg tub ntsuag uas koj muaj zog kawg nkaus li, wb ntshai koj kawg nkaus li lawm, thov koj wb mam li mus. Hub, yuj, ob tug ces khiav ceev nrooj los lawm lauj. Nkauj Ntxawm thiab tub ntsuag nkawd thiaj tau ceev nrooj lawv qab. Nkauj Ntxawm ces zoo siab kawg nkaus li, Nkauj Ntxawm ces tshee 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 nyob rau tom pob tw lawm xwb. Nkauj Ntxawm yeej zoo nkauj tas zaj tas zog li ntag, tos peb tug tub hluas no ho muab caum mos thiab. Nkauj Ntxawm ces ntshai kawg nkaus, tshee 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 xwb ntag. Nkauj Ntxawm ces twb tsis nco qab ua kev zoo nkauj tag nrho li lawm, thiaj muab Nkauj Ntxawm coj ceev nrooj los txog ntua rau pem txiv huab tais lawv lub zos. Txog ntua rau ntawm qab zog lawm xwb, tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij thiaj tau hais rau ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, kuv coj koj los txog rau ntawm qab zog lawm xwb. Kuv yog ib tug tub ntsuag txom nyem, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg hlub. Kuv kuj txaj muag kawg nkaus pais rau pem nej lub zos thiab, kuv khaub hlab nyom xwb. Ces koj mam mus na ntxhais huab tais na, ntxim yuav tsis ntshai lawm. Cov nyuag neeg siab phem uas tos koj kev, lawv yeej yuav tsis los tos koj kev ntxiv lawm. Ces kuv rov qab lawm na. Ntxhais huab tais thiaj thov thov tias, tij laug, pais kom txog rau pem tsev tso, kuv yuav ntim ib thooj mov thiab ib qho dab tsi rau koj, koj mam li rov qab los mus. Tub ntsuag hais tias, ntxhais huab tais, zoo siab uas koj lo lus koj hais rau kuv, tab sis kuv yuav tsis nrog koj mus lawm, vim yog kuv txom nyem, hnav ris tsho ntuag li ntuag, khaub hlab los khaub hlab, ib tug tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, cov neeg nyob rau hauv lub zej zog no xwb yeej tsis muaj leej twg yuav hlub kuv li. Ces koj mus xwb, kuv rov qab lawm, txaj muag rau cov neeg zej zog tej niam tej txiv. Tub ntsuag Muaj Koob tus tshaj lij thiaj tsis kam nrog ntxhais huab tais los mus, ces ntxhais huab tais thiaj tau ncia ncia thiab tu tu siab los rau pem tsev lawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj tau rov qab mus rau nram txiv huab tais lub vaj tsiaj uas zov nkawd cov tsiaj nrad lawm xwb. Yog li no, tshuav lub sij hawm tshiab saib tub ntsuag yuav mus zov tsiaj ntxiv li cas rau yav tom ntej. Ntxhais huab tais thiab tub ntsuag mas yeej ntsia, ntxhais huab tais ntsia tub ntsuag yeej yog ib tug tub ntsuag kws muaj zog kawg nkaus thiab tshaj lij kawg kiag li lawm ntag. Ntxhais huab tais los txog tsev, nws thiaj tau hais rau nws txiv hais tias, Ub txiv, hnub no koj mus nrog txiv hlob lawv noj nqaij haus dej haus cawv, kuv xa mov mus rau tus tij laug ntsuag nram wb lub tshav tsiaj. Muaj peb tug tub hluas siab phem lim hiam kawg nkaus kuv txiv, tseem npog qhov ncauj ntsej muag huv tib si, tuaj muab kuv mos nram lub tsev yuav ua dev ua npua ntag no kuv txiv na. Kuv ntsia tuav rawv ib rab chais thiab ntag, muaj ib tug tab tom muab kuv mos kiag rau saum wb lub txaj, ces kuv qw thov tus tij laug ntsuag hais tias nyob qhov twg lawm kom cia li los pab. Ces kuj yog muaj hmoo zoo kawg kuv txiv, tos nco xwb tus tij laug ntsuag cia li los tawm plaws rau ntawm qhov rooj, ces peb tug neeg phem thiaj muab kuv tso plhuav. Muaj ib tug ces twb tuav rawv rab chais twb yuav hlais kuv lub ris ntawm xub ntiag tiag tiag lawm ntag. Tus tij laug tshwm plaws, tij laug thiaj tias kom lawv tso. Lawv tseem cav tso plhuav kuv xwb, lawv nas zog yuav muab tus tij laug ntaus. Tus tij laug ntsuag thiaj li fus zog sab xwb, muab lawv peb leeg no ntaus tag nrho, lawv ntuav ntshav dhev xwb. Txiv, tus tub ntsuag nram wb lub vaj teb zov wb cov tsiaj muaj zog kawg nkaus na kuv txiv lauj. Peb tug no yeej kov tsis yeej li ntag. Ces kuv ntshai kawg nkaus lawm na kuv txiv, kuv tsis kam los li lawm ntag, kuv mus nyob tos kuv tus tij laug ntsuag lub pob tw xwb. Tij laug ntsuag thiaj tau xa kuv los tsev. Xav hais tias tsam cov neeg phem los tos kuv kev, yog kuv ib leeg los xwb lawv yuav rov qab muab kuv txhom mos dua thiab. Ua cas wb los txog rau nram qab zog nrad xwb kuv txiv, peb tug neeg phem tseem nyob nrad thiab ntag. Lawv thiaj li npaj siab yuav rov qab muab kuv mos zoo rau qhov tus tij laug ntsuag rov qab nrog kuv los. Lawv rov qab tawm tsam nrad, tij laug ntsuag sab teg nrig txog ib tug ces tsis paub hais lus kuv txiv lauj. Nraub qaum ces to tib lub qhov luaj nkaus nrig tshab plaws nraum ub nraum no, hnyuv ces tshau lug lawm xwb ntag. Tij laug ntsuag muab khaws nkaus fiav peb ncig twb muab cuam ces puag nram kwj ha xwb kuv txiv. Peb tsuas hnov cov nplooj tsawb nrov kig kluag xwb. Ob tug ces ntshai tsis ntshai tej tau txhos caug ntua thov tus tij laug ntsuag. Tij laug ntsuag thiaj muab tso khiav ceev rooj los tsev lawm xwb. Tij laug ntsuag thiaj muab kuv xa los txog rau ntawm ntug zos. Tij laug ntsuag txaj txaj muag khaub khaub hlab, nws thiaj rov qab lawm xwb kuv txiv. Ces kuv los tsev lawm xwb, yog tsis muaj tij laug ntsuag ces ntshe koj tus ntxhais huab tais ntawm no twb tuag ntxov lawm os kuv txiv. Ho, thaum txiv huab tais hnov zoj li no thiab mas, txiv huab tais mas chim siab tas tas li ntag. Txiv huab tais mas hauv siab kub lug xwb. Txiv huab tais thiaj tias, Me ntxhais, peb tug tub no koj puas paub lub ntsej muag yog peb cov neeg hauv zos no nyob qhov twg, tus leej twg tus tub? Ntxhais huab tais thiaj tias, Txiv na, tsis paub li na. Lawv npog qhov ncauj ntsej muag zoo li zoo lawm xwb ntag. Tab sis peb tug tub hluas no yuav tsum nyob hauv peb lub zos no xwb. Muaj ib tug ces tus tij laug ntsuag twb muab tua tuag lawm, muab pov tseg puag nram kwj ha. Tshuav ob tug ces khiav los tsev lawm xwb. Ces tij laug ntsuag xa kuv los txog ntawm qab zog, tij laug ntsuag txaj txaj muag, tsis muaj ris muaj tsho zoo thiab, khaub ncaws khaub hlab hnyo xwb, rov qab rau puag nram wb lub tshav nyuj lawm. Txiv na, wb lub tshav tsiaj nrad zaub kuj tas lawm thiab. Ib ob hnub tom ntej no, ces koj yuav tau mus coj tij laug ntsuag los nyob rau lub tshav sab nraum ub uas muaj ib lub pas dej loj loj nyob rau nram wb lub qab tshav tsiaj uas cov zaub mos nyoos nrad lawm xwb. Yuav muab pauv rau qhov chaw nrad, kuv thiaj yuav tau luag xa mov mus rau tij laug. Ho yog nyob rau qhov qub no xwb ces kuv yuav tsis tau luag lawm na kuv txiv na. O, tus me ntxhais thiaj tham rau leej txiv tas. Leej txiv thiaj tias, Ua li ntawd ntag me ntxhais, hnub puav no yog zaub tas lawm thiab, wb yuav muab tus tub ntsuag nrad hloov mus zov rau lub tshav sab nraum ub, nraum lub pas dej loj loj nraud. Lub caij no kuj tshav ntuj kawg nkaus lawm thiab, wb tej tsiaj kuj tsis tau dej haus. Yog li, wb yuav muab caij mus rau lub sab nraud kom wb cov tsiaj rov qab tau zaub noj ib ntus tso. Lub no zaub hlav no ces wb mam li coj rov qab los. Yog li no, nkawd tab tom khwv tau lub tswv yim thiab xav tau txoj kev li no xwb. Zoo siab ntau kawg nkaus, ua tsaug kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij zoo, nej txhua leej txhia tus uas nej tseem nrog kuv mloog mloog puag thaum kuv pib los txog ntua rau thaum kuv xaus, yuav muab nqi dab neeg no coj los tso tseg li no xwb. Lub sij hawm tshiab mam rov qab los tham txuas ntxiv rau nqi tom ntej. Kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab thiab ua tsaug rau nej. Lub sij hawm tshiab peb mam rov qab los mloog nqi txuas ntxiv tom ntej, saib tus tub ntsuag muaj koob tub tshaj lij mus nyob rau lub tshav nyuj tshav twm sab rau ub, uas yog puas muaj dab tsi tshwm sim thiab zoo mloog tsis kev lom zem dua. Ua tsaug ntau, sij hawm tshiab peb mam rov qab sib ntsib dua nawb mog, kuv ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhia tus. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, vam meej lug yav tom ntej, ua neej kaj siab lug xwb nawb mog, ib tsoom phooj ywg zoo es.